Khairaimibo nadung-e, Tingwang namai leng machamlakbo ha-e. Paniu kada khairaimibo nadung-e. Oh, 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 oh. Tingwang namai leng machamlakbo ha-e. Paniu kada khairaimibo nadung-e. Pagu chamret hina si aliu leng-e. Pawang dimai dungthiujiu aliu lung-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungse jengniu aliutu kam maji khaide. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungse jengniu aliutu kam maji khaide. Khrista pen gasuniu lungse daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Khrista pen gasuniu lungse daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Aliu leng kamde, aliu leng kamde, aliu leng kamde, M Khrista. Tingwang namai leng machamlakbo ha-e. Paniu kada khairaimibo nadung-e. Pagu chamret hina si aliu leng-e. Pawang dimai dungthiujiu aliu lung-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungse jengniu aliutu kam maji khaide. Khrista pen gasuniu lungse daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Aliu leng kamde, aliu leng kamde, aliu leng kamde, M Khrista. Hello, check. Mathiu si thon kiu-e, pabam pabam lukhai lanlo. Hello, hello. PC khalan bokhat, aliu gu congregation maksai churches mai student mai mathiu khuga PC khai bokhat. Aliu kama lamsu spec glass, patang niu brown color, kamang bo brown color haisi kamang niu kaidao-e jiu, steward mainiu khoi wangkhai jiu bamme, papao bamme sai, maksai pagu maha mimai bamme sai, haibo aliu gu comperes mai gu table ga khai bamme, wangjiu khoikhaira sikhai-e. Thank you-e. Hello, check, hello, check. Opening ceremony gu performance activities dung hai wi masalo. Wi masalo. Ahai lagu chiu khai wi masalo. One thing. Chiusai iniu point kamkhai boga hai. Wi ye, wi ye, wi ju-e. Chiukhe chiusai saogu row dungniu tanchang ralo. Phuikhe sui ma, sui malo. All right, then we shall start with this row. Wi masalo. No, wi ye, wi ju-e. Chiukhe cha. Then we shall start from the middle row. Wi masalo. Tanzum kha ye, kamlan rabo-e. Wi masalo. Good, but not very good enough. I'm expecting more from this row. Wi masalo. Very nice. Wi masalo. Kamsi ye, chiudi haisuang kam wi lan kha ye. Wi masalo. Chiusai thoira mathiu din macham khe, wi masalo. Thank you e. Mathiu si naliu di phuikhaibo ga kim bam ta lakge chiu maning-e. Maji ma, i di du phuikhaijiu kim-e, paliuniu phuikhaijiu ribbon ramai thinjiu kazip khangbo ga i di chaplujiu lemni asang ya gi tadi. Maisuang hai-e, Malek gu Sunday Bible School maidung, namaidung, naliu lai padjiu, naliuniu perform thiukhai kamibo pakhiangna ga Tingwang niu thoikhaibo thiumilo, khatdi kamdi kamsijiu-e, phuidi phui pen makge, aliu gu next session hai tadkiu makjiu, naliutu pichaplujiu lemjiu aliu di phui ntao bamkhai ni-e. Thank you e, naliu practice kambo wan gadi, pawan wajiu gadi, ha bam ta lakge, chiudi, Tingwang niu naliutu thoikhaibo thiumilo, naliuniu mathiutu haobo nai, well begun is half done, chiubo si naliuniu lenkhai ye, thank you e. Chiujiu, aliu hai nthainao gu Children Festival ga host thiukhai ramai, compere mai aliu khang mangiu bamme, naliu aliu zan simai di bam ta lakge, simakmai di bam ta lakge, chiujiu aliu introduce thiukhai ni. Raibo ga, azan niusai Maningsiliu Dirinamai, in short, you can also call me Aning, i hai Liangchiram gasu-e, thank you e. The Fourth Children Festival 2025 LNBAM en Christo. I Zuringliu Abonmai Malek Baptist Church gasu-e. Agu preacher thiukhai karamai, maksai pastor mai, deacon, former LNBAM workers mai, maksai program ga chaokhaira, papi paga thiukhaira wangkhai kabamjiu kabammai mai hinatu, agu sailamsu greetings pikhai ye. Mai hinang Fourth Children Festival haidi changi mui changi khejiu dinkhai ye. Thank you de. Azan niusai Phungbenwangliu Nkenamai, Irsi Rentamai ye. Nthainai wangkhaijiu, namai SBS Sunday School Bible student mai mathiu maksai staff mai, wangkhaibo mai mathiutu greetings pikhai ye. Sironna makjiu, niuniu wangkhaibo kumjiu, mai hina si thoidam daolujiu, tadpadbo thiulo, chiujiu niutu mathiutu greetings pikhai ye. Azan niusai Wisuibo Daimai, i New BC, Tamenglong gasu-e. Aliu host zan, compere zan welcome thiukhaibo kum, live gasu phuibam maidung hi, ntodi welcome thiukhai ye. Chiulujiu aliu kinamaidung perform wijiu thiukhaibo kum, live ga naliu kham thiu nandi, share thiukhai lanlo, like thiukhailo, subscribe thiukhailo, aliu kinamaidung gu kawibo performance haise kadihpiri mai hina khuga madiu para chiujiu pisikhai ye, thank you e. Hello. Azan niusai Agimanailiu Salem Marenmai, i haise Chiang Baptist Church gasu-e. Tingwang gu lungsiat pen gasu, hall dedication program haise, Reverend Maisuangngamang Abonmai, President LNBAM in the presence of committee member, haise wijiu tadkiu lude, khatdi opening ceremony haise, Malek Baptist Church, maksai Malek Sunday Bible School, paliuniu prit lujiu wijiu tadkiu lu-e. Aliuniu tenkhai kamibo ngamkam hina haise, Tingwang tadi pachun wi bam ta lakge malum-e. Aliu panamaidungniu wang aruang lujiu, Tingwang tu thonbo lui thiujiu, Tingwang tu thonbo gu chalem lem acham bambo haise wijiu-e, khatdi aliu lenkhai mai, chalui thiukhai mai, phuikhai mai, mathiu riga, Tingwang niu aliu piriga thoidam khaijiu, haibo Fourth Children Festival 2025, Liangmai Naga Baptist Association Manipur, hainiu marang khaibo tendon haise, winajiu, ten phuang lubo thiulo, tadi dinpad khai ye. Tuhoi aliu pawan kiu kamibo kumjiu, evening gathering haise, haomi ra ye. Sai wangkhaijiu bammai, SBS students maidung, naliu chunwi ma, chunwi malo? Sai aliu evening gathering haoraleng, iniu "Are you ready?" dinsai naliu, "Oh, yes, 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 I am ready," chiu khailo ja. Okay, are you ready? Are you ready? Okay, thank you. God bless us all. Tuhoi sai, aliu evening gathering ga thinkhai rabo moderator, Nathaniel Kalengta, Pastor, Olong Baptist Church, paleng pawan haise pikhai ye. Thank you. Rapiu tu thonjiu bamlo, pakendi din madu bamlo, paniu kamkhai mibo si zaidung khuga dinlo. Rapiu tu thonjiu thiulo, paniu kamkhai mibo maisuang habo si dinlo. Aliu pagu-e, chiujiu chunwi bamlo, patu kahumbo maidung, hina chunwi bamlo. Tingwang lungsa khaijiu, palon madaibo gu, nahmai gu changi, Children Festival hai, LNBA department langsu khatdi Children Ministry niu marang khaibo gu program, Tingwang chalungsa khaijiu, tanai kahaobo tingmi, jingao madui, haichiujiu, wijiu Tingwang niu pawan pikhaijiu aliu wang madui bam mine. Haichiujiu, raiboga, Tingwang tu dijiu thon kiubo nai, wangkhaijiu kabambo, katam tambo gu churches gu chabon maidung, leader maidung, ndeng khaijiu kabambo local church mai mathiutu, Tingwang zan gasu chunwibo chamraijiu pao madu paikhai ye. Pawan di tai bamme, sijeng gasu moderator khai thiujiu chamkengga dinkhai nidi, chiujiu program keng bamjiu gasu, pawan hai chiujiu thinmui raleng gasu salai kengga di din makjiu chiujiu program tadkiumi raleng kamne. Karaibo gu thiujiu hall dedication, opening ceremony hai pakha khai thiujiu, wijiu tadkiu loikhai mine. Chiusai tuhoi, palang khai thiujiu, pakha khai thiujiu aliu tadkiu lenraleng, program thinbam maidung niudi ngaobam talakge. Jiu, thintangmai, thintang makmai, masai screen gadi linbam sune, chiudi mathiu leng, maningtao bamraleng thainai chawan, tuhoi evening gathering hai tadkiu rabo gu program masai mai mathiu suangga halai thiukhui khailane. Thainai tare 28, chayu 2025, wanchak pu 5 paphan ga khaibo ji bamme. Chiusai moderator, Nathaniel Kalengta, Pastor, Olong Baptist Church, kulamsu chiujiu jukhaine. Padon ga sai invocation CH Namthiurai, Pastor, Singra Baptist Church. Sibosai ga padon ga welcome note, Kungthemliu Daimai, Children Coordinator, LNBA-M. Padon ga sai greetings, Reverend Kawisibo Abonmai, Pastor, Malek Baptist Church. Hailoi da sai praise and worship, Cradle Symphony, haibo team niu mazang khaine. Padon ga sai scripture reading, Chamre Kagom ga Dinkhailiu, Kabonram SBS Superintendent. Chamre Kasai ga sai Achunliu, Tapon San SBS Superintendent. Padon ga sai gospel sharing, Reverend Doctor Alungbo Niumai, Executive Secretary, LNBA-M. Sibo gu kawi chamloi da sai SBS activities haiga lukhai rabo sai duet Mukilong di SBS. Padon ga solo Ndai SBS. Padon ga sai choreography Konphung SBS. Sibo sai ga choral LNBA-M CCN SBS. Paliuniu lukhai lane. Siloi da sai exhortation kathoicham CH Maisongsiliu, former child evangelist LNBM. Closing chorus, Cradle Symphony, aibiduni pon lukhai lane. Siloi da sai benediction, Reverend Mathiulinbo Abonmai, Pastor, Aling Baptist Church. Chiujiu kingkiu kamibo hai anai chawan padon padon pakha pakha thiujiu tadkiu ne. Chiusai tuhoi pakha khai thiujiu invocation prayer, Namthiurai paniu wang lukhailo. Sisai ga i chapsu lai makjiu welcome note, Miss Kungthiamniu Daimai, pakhulam su pon lukhai milo. Siloi da sai greeting, haisidi Reverend Kawisibo Abonmai, Pastor, Malai Baptist Church, pakhulam sudi wang lu milo. Siloi da sai praise and worship, jukhara Cradle Symphony, hai katang hai, praise and worship katang hai thiujiu padon padon thiujiu wangjiu haibo katang ga lukhai raleng thiu leng pon lipai khai. Chiusai, aliu tu changam sura leng, mathiuna malin thiujiu, Tingwang khuga kangkha khingkhai ne, aliu pi makung kung khe. Ngamkam kambo, ringjiu bambo, aliu Rapiu jahaibo Tingwang. Rapiu nangtu di ira thank you-e. Nagu kachalung saobo peng gasu, Liangmai, ramlung ga, tingpi tingrun namai pad namai gu gasu. Thainai, palon madaibo gu Children Festival leng, wang aruangjiu bam majeng gasu, Rapiu nangtu thank you-e. Nangtu thank you-bo nan samjiu, tuhoi, aliu haisi changam tasu sune. Tadkiujiu bam kaga, aliu ruang gasu, rangkeng lansu, aliutu disturb parabo hina gasu, Rapiu nang rao than khailo. Rapiu nagu tinggen maza siniu, aliu tade wangjiu, param ga pampao pathiu khailo. Sira maza, kangkiu najiu, nagu gospel ladkeng dinrabo, nabang piu tude, Rapiu nagu hiupuina siniu, bamchang khai, dinchang khailo. Khatdi tao samjiu bammai, nagu kareng maladkeng, king ramai. Mai hina gadi Rapiu, nagu kabenbo biu beng khaijiu, aliu, ladkeng hai wijiu, tadkiu lura, king ngam lura Rapiu nang thoi khailo chiujiu, ngamkam kambo, festival gu pampao chiujiu bambo, aliu Rapiu Jesu zanga, thank you chiu kumjiu kheng-e. Amen. Mahina wi bamma? Naliu wi bamme chiubo khon chiu khaijiu chun wi-e. Rai kachangboga, aliutu kadampao, aliu Rapiu Jehovah Tingwang tu, dijiu thonkiu-e chiubo, pagu lungsiat haisi mai mathiu masuangga, pao madu pad khai-e. Nthainai, Fourth Children Festival haisi tadkiu raleng chiujiu, marang khaijiu aliu haibo bamga, haibo wan-ga chunwi chunwijiu wang aruangjiu kabambo haisi, chariu makjiu, thiuniu makjiu, charembo puincheng kiga dao makjiu, wangtang khaijiu kabambo haisi, aliu Rapiu Jehovah Tingwang niu aliutu kungkhaibo, aliutu majang khai bibo pen gasu-e chiubo Tingwang gu lungsiat haisi, rai kachangboga pariak chakhai-e. Sigasu nthainai, Fourth Children Festival ga, nahmaidung kang chamai haijiu wangbo wan-ga, Tingwang ladlui gasu, ladpi khaine, Tingwang kenkam madijiu nahmaidung kang leng thoidam khaine, Khrista ga chakin thiu macham khaine, chiujiu wangkhaijiu kabambo, aliuniu chakhuang thiubo, aliugu preachers dungkang, sigasu pastors, assistant pastors, deacons maidung, sigasu church gu drivers thiubammai, charaky ga superintendent thiujiu nahmaidung kangtu majangjiu kabammai, education deacons, sigasu Sunday school ga katipao thiujiu bammai. Sigasu aliu Liangmai nam, namda ga, aliu Liangmai gu nam hinaga papi paga thiujiu namtu ju achijiu kabambo chairman authority mai. Sigasu CSO gu leaders dungkang wangkhaijiu bambo apao-ape mai, apui-apiu mai, sigasu LNBAM gu former workers thiujiu wangkhaijiu kabammai mathiu natu aliu LNBAM Children Ministry lamsu, sigasu haibo Fourth Children Festival gu committee side lamsu mai hinatu aliu Rapiu Jesu Khrista zan gasu welcome thiukhai-e, naliu mathiu natu aliu chakhuang thiu bamme chiubo sidi paopad khailanne. Nthainai sigasu Sunday school maina thiujiu wangkhaijiu kabambo nahmaidung kang, pabam tamtam lamsu, nam tamtam lamsu haibo Children Festival leng jeng gasu wangkhaijiu kabammai nahmaidung kang naliu mathiu natu aliu Rapiu Jesu Khrista zan gasu welcome thiukhai-e, naliu mathiu natu chakhuang thiu bamme chiubo sidi nahmaidung kang khudi paopad khai-e. Nthainai haibo Children Festival haisi naliu leng-e, khatdi naliu gu-e. Haiga naliu wangkhaibo nai nchamjiu, naliu ringting awadaodi mangailan makrabo memories haisi kengkha phunglujiu naliu kilam kalanlanbo thiulo. Khatdi haiga wangkhaibo kumjiu pachang palingjiu Jesu Khrista tu adao siaklubo wan haisi naliu lutao lubo thiulo chiubo si aliu gu side lamsu naliutu best wishes haisi pikhai-e. Sigasu nthainai puipiumai thiujiu, aliu kaphenmai thiujiu haibo Fourth Children Festival leng wangkhaijiu kabammai mathiu natudi aliu thainai nahmaidung kang gu festival ga, nahmaidung kang gu changi ga aliu wangkhaibo kumjiu, aliudi nahmai lungchun kumjiu aliu lung haisi lonlan lujiu, kasan lonlan lujiu, mathiu na Tingwang gu withubo thoidam haisi lulujiu kalanlan khe chiubo si mai hinatudi best wish haisi pikhai-e. Chiujiu jungao cham iniu dinkhai rabo sira haigasu matha khai mine, chiudi palang khat haisi i pawan hai lukhai lanne, taju lenkhaibo wan haisi, chiujiu i palang khat thiujiu lukhai lanne. Thainai aliu leng kawicham phungwang khai karabo aliu gu oja nang chalungsajiu hai bamlam chariudi malai khang khailo. Pazan niusai Reverend Doctor Alungbo Newmai chiujiu ku-e, pa haisi LNBAM ga Executive Secretary thiujiu pa changam kamjiu bamme, pa hai aram Pheluang gasu-e. Chiujiu thainai aliu Liangmai mathiu gu papiu khat thiujiu, lungwimai lengdi, lungsamai lengdi, simai lengdi, pangmai lengdi, ningtingmai lengdi, mathiu nagu papiu thiujiu aliutu majangjiu tatien thiu bamme, pagu ministry leng jeng gasu aliu mathiu nadi kakheng thiu puan ga maningtaojiu bam khe chiubo si dintao khai-e. Chiujiu aliu LNBAM Children Ministry lamsu aliu gu kalen thiujiu buimak bam tadi poina kha maningtaojiu bam raleng chiubo si aliu bensam khai ni-e. Thank you, thank you, thank you. Padon ga aliu gu LNBAM gu President tudi kukhai-e. Pazan niusai Reverend Maisuangngamang Abonmai chiujiu ku-e, pa haisi tuhoi LNBAM ga President thiujiu mathiu natu majangjiu changam kamjiu bamme, sigasu aram Ariang Baptist Church gu Pastor thiujiu di pa haisi changam kamjiu bamme. Chiujiu pa hai manuanbo piu, mai hinatu walam hinaga kachu khaisibo, chunsabo wan-ga, achungbo wan-ga atu encourage thiukhai kasibo piu khat le chiubo sidi palam ga dintao khai-e. Chiujiu buimak bam tadi aliu LNBAM Children Ministry lamsu aliutu maningtao bam raleng chiujiu kalen poina pikhai ne. Thainai haibo 4th Children Festival ga stewards thiujiu kabammai, naliu chalungsajiu haibo side lam corner lam ke padkhaijiu, chaput haise njanbo wan-ga, binlen khai raleng, naliu chalungsajiu haibo side lam wangkhailo chiubo si naliutu request thiukhai-e. Sigasu nthainai haibo festival leng jeng gasu, pastor thiujiu wangjiu kabammai mathiuna naliu lun ngaokhai ni-e, aliu namaidung khangdi naliu gu thoidam lu raleng chiujiu wangbam jengniu naliu lun ngaokhai ni bamme, hailam stage lamke pastor mahina wangkhai raleng naliutu kukhai-e. Pastor mahina, pastor, assistant pastor thiujiu kabammai mathiuna ke haibo stage lam wangkhai raleng chiujiu kukhai-e. Sigasu stewards dungkang hina si, wibo side lam chaput haisi jukhang kha khai raleng wangkhai khelo chiubo si di request thiukhai lan-e. Pastor khatdi assistant pastor hina hailam wangkhai raleng kukhai-e. Padon ga thiujiu, deacons thiujiu wangjiu kabammai mathiu nadi, naliu bam gasu suchap khai raleng sikhai lan-e. Phumling gu deacons thiujiu wangjiu kabammai mathiu nadi suchap khailo, sigasu education deacons thiujiu kabammai dungkang ra, soinaniu aliu superintendent gu category gasu naliu leng pikhai ne, chiujiu aliu kaden khai bamme, chiujiu katambo deacons hinara, chalungsajiu naliu bam gasu suchap khailo, sigasu church gu drivers thiujiu wangjiu kabammai, pastor gu drivers thiujiu kabammai mathiu nadi naliu bam gasu suchap khai raleng sikhai-e. Aliu gu kalen haisi siamme bui makge chiu bam tadi naliu leng pikhai ni-e, siniu deacons thiujiu kabammai, khatdi church gu drivers, pastor gu drivers thiujiu kabammai mathiuna suchap khai raleng khengkhai-e. Chapot zan bambo wan-ga nthainai, 4th Children Festival leng wangkhaibo pariak haisi namai dungkang riak haisi 1670 haisi chiujiu registration kamkhaijiu bamme, 40 churches, churches atai lamsu, phumling atai lamsu namai riak 1670 haisi wangtang khaijiu bamme chiubo si din madu khai-e, chiujiu tuhoi npui kyga, buincheng kyga tad bam khabo churches kasiadi bam khai-e, soinadi paliu registration kamkhai lan-e sai, chamai riak haisi mathiu leng ken madu khai lan sune, chiujiu chapot haisidi chiujiu zan bam milo, iniu pating lukhai rabora, haigasu loikhai mine, thank you. Wi bam ma? Raiboga aliutu dambo Tingwang tu di thonkiu-e. Thainai, aliuniu chakhuang thiujiu kabambo, planning committee maidung kangna taliu khaijiu kabambo thainai, haikumbo the 4th Children Festival gu ngam kam haise wangtang kalubo leng jeng gasuniu, haichiujiu aliuniu mai hinaniu agunbo maksai lu kanibo katiubo sira Tingwang niu maksai aliu wadi ten kalu rabo habo jeng gasuniu, Tingwang niu thainai haikumbo pawan kawibo aliuleng pikhaibo leng jengniu, maningkhaibo tingga achun kawibo khatdi achun kasabo di kengjiu bamme. Thainai Tingwang nahmaidung kang, thainai Children Festival ga wangbo nahmaidung kang hina haise, naliu nahmaleng jeng gasuniu, haichiujiu mai hinaniu kakheng thiukhaibo leng jengniu haikumbo pangam kawibo hai aruangjiu bamme. Haichiujiu tuhoi wan haise changam kapubo kanangbo wan-e. Chiubam tadi, pangam kapu kanang bam tadi nahmaidung kangtu haise Tingwang nahmaidung kang-e chiujiu, pangam kakungbo haise phut khailujiu, haichiujiu majang wang khaijiu kabammai mathiutu aram malekmai mathiu sung thiujiu naliudungtu salam di pikhai-e khatdi greetings thiukhai-e. Naliuniu kang wang mak misai program wajiu khat taliu khai bam tadi aliutu thuilu lakge, chiudi naliu wangjiu kakheng thiubo jaojiu naliu nahmaidungtu majang wang khai bam maleng jengniu thonkiu-e. Haichiujiu aliu thainai jengne jengsum lungga ra aram malekmai haise maitu chakhuang thiusi kamakbo lukhai si kamakbo namme. Sijengniu naliu maning maokhai midulo, aliura sambo-e. Siniu kahabo kheng meeting ga haichiujiu pikhaine, khatdi tu daolakbo hinadi dinkhailo chiusai aliu, naliuniu maningbo se phiulujiu aliudi taliu khaira katiubora bambo-e. Sijengniu aliudung kang niura naliu kamaningbo ga wadi naliu leng chabam chaji kawibo di taliu lu mak mine. Chiubam tadi wanglujiu naliu haise naikhat jengne jengsum sun haisera chariu kheng cham khaira mine. Chiujiu naliu wang maleng jeng gasuniu aliu chunwi bamme, khatdi naliu mathiutu Tingwang niudi thoikhai sune katiubodi kamalumbo kadibo bamme. Siniu iniu Tingwang gu ladkeng kenbo tingga achun kasabo di kengkha tadaobo di bamme. Siniu thainai gu greetings ga kakengkha dimak bam tadi, haichiujiu Tingwang gu ladkeng kasai chiujiu dinkhaibo siniu, ken pakhaibo siniu naliu leng greetings gu thiukhaine. Thainai Tingwang niu haiga Ephesia mai 1 gu 8 gasuniu 10 kiuga kenkiubo tingga, pagu tasi ningting gasu haijiukha madad kam lakbo hai aliuleng pikiu khai-e. Pagu ningting nai kasibo hinaga Tingwang maning saisuijiu paniu mahin rangkhai bambose Khrista niu kam tathui khaira aliu khuga pikhai-e. Tingwang niu ladriat khaibo tingmik wangtangbo nai paniu tinggen ga bambo hina khatdi kadihpiriga bambo mania hina Khrista khuga puiwang aruang kam khairabo-e, siga Khrista niu papi thiurabo-e. Tingwang niu rang kalubo khatdi tu pachun parang saisuijiu, nda paphin bang gasu aliu pamaidung khat thiulura, Khrista pen gasu kadakhai mibo-e. Sichiusai Khrista ga agunjiu khonbammai aliuniu Tingwang gu kendibo situ thonjiu bamkhe katiubose aliu New Testament gu portion gasuniu kenkiu khai-e. Haichiujiu Tingwang niu aliuleng ningting kawibo, tasi kawibo pikhaibo leng jeng gana haikumbo gu tendon haise tathuijiu aliu wangtang kalubo leng jeng gasuniu aliu Tingwang nahmaidung kang patu patu parana kam masan lujiu, khatniu khattu chakhuang thiujiu, khatniu khattu agi thao mi makjiu aliu nahmaidung kang thainai haiga Children Festival wangmai hina haisera Tingwang niu thoidam khaijiu, naliu karing tingthengjiu, naliu donwijiu, khatdi tu naliu rari hajiu, kasi kangao katheng kadihmai thiujiu, aliu Liangmai jattu haise jukhai kangambo leader kawibo haise naliu parabo-e katiubose dinkhaibo nai nchamjiu, Rapiu niu naliu mathiutu thoikhaibo thiumilo, khatdi naliutu manang khaibo thiumi sulo, Rapiu niu naliu mathiutu lungsa khaijiu khatdi lungsa khaibo thiumi sulo, Rapiu niu naliu don ponjiu, naliu liang liang khaijiu khatdi naliutu pawan machang naga phuikhaijiu khatdi agi manaibo pikhaibo thiumi sulo katiubose wangjiu kabammaidungtu greetings thiubo nai haichiujiu Tingwang gu ladkengse kenpad khai-e. Haichiujiu thainai haikumbo gu pawan kawibo aliuleng pikhaibo Rawang tu di athon kiude, dinbo kumjiu wangmai hinaniu, chariu bam tadi naikhat janian chun haira chiujiu kheng khaira mine katiudi dintao khaibo kum, aram maleng maidung kangra, wadi naliuleng kawibo kamkhai lungmabo leng jade lungma bam tadi, dao kalabo, kapad kanguibo ga, naliuleng chang kalabo pakhiangna dintao khailo, sai aliudi naliu nungtu phuikhai rabo-e. Siniu chariubo magin thiubo bam tadi, khatkhai bam tadi, dintao khailo, aliu khuga counsellor mai, kalenmai kengkha bamjiu naliuleng kakheng di thiu bamme, khatdi haikumbo dao kala wang mating akhuga dinkhai sai, thaitingra, pagu pagu phone bam maleng jengniu call thiukhai sai wangjiu naliuleng di, thoidam khaijiu kakheng thiukhaijiu healing thiukhai rabo-e katiudi dintao khaibo-e, namai maidi maramibo thiusui makge, haibo Children Festival subo gasujiu wijiu loilu mathiu tamak thennaga pumra riwijiu agi manaibo bambo thiumi sulo chiubose dinpad khai mathiu thon kiu-e. Hello. Hello. Music team dungna arrangement thiubam kaga. Seating arrangement gu information pisi khailane chiu sap khangbo-e. Agu right side lamniu sai superintendent nai committee dung dungkhaira chiu pisi khai-e. Sonai nanai program thin khanglang saira haibo seating arrangement jaiga dungkhaira chiu sikhai-e. Agu left side lamniu sai pastor dung nai LNBA workers dungna haibo chair dungga se dungkhaira chiu sikhai-e. Haichiulujiu center ga sai haibo front row music team bambo suangga se program ga kazao khai maidungna, solo maksai duet kumbo program ga kazao khai maidungna seating se pabam pabam sijiu dungkhaira chiu sikhai-e. Haibo hinaga steward dungna di macha mui macha ra, macha khaira chiujiu request thiukhai lane, thon kiu-e. Wi-e, widiang-e, withu-e. Mathiu kam kesa? You ready? Wi-e, widiang-e, withu-e, and Christo. Ready? Wi-e, widiang-e, withu-e, and Christo. Ai, hailam prize phang muna thoi san no. Hailam liang kaman muna, one, two, three. And Christo. Wow. Anyway. Let everything that has breath praise the Lord. Psalms number 150, verse 6. Kadihpiri hinaga, chamai di, chakhao di, wai hina haijiu Tingwang tu thonrabo-e, pasiu kathimai then haijiu Tingwang tu thonrabo-e chiubo me. Sironna makjiu, Matthew chapter 21, verse 6. From the lips of children and infants, Lord, you have called forth your praise. Tingwang kendibo thiumilo.